Bongiorno e benvegnui ancon unna vòtta à l'Anònimo Zeneise. Pe questa domenega gh'ò un pensceo piccin da scompartî con viatri, se ve fa piaxei, ecco. Quande scrivemmo in zeneise l'é importante, comme pe tutte e atre lengue, de scrive inte unna grafia e inte unna grammatica corretta. E attençion, pöco n'impòrta che segge grafia unitäia ò grafia offiçiâ, che segge grafia, ecco. Donca, pe fâve un esempio, niatri poemmo piggiâ l'italian "ce l'ho messo", e in zeneise ghe diemo de conseguensa "ghe l'ò misso", ma ô scriviemo ciù ò meno a-a mæxima mainea, perché gh'avemmo da fâ distinçion intra o pronomme "lo" e o verbo "avei". Çercâ de scrive inte un zeneise corretto o l'é tanto importante quante scrive inte un italian corretto, perché o mostra de quanto niatri semmo à conoscensa de questa lengua. Mi v'arringraçio pe-a vòstra attençion, niatri se revediemo à un pròscimo episödio.